Ntuôm sai tapa pă nây kăn Lào Cai, nơh chăt ƀă prŏng tăn ka thang dŏ yua pŭn pap. Brŭ ngă ƀăng kơ yua brŭ ngă mâu ta nơh, ta nưng kơ jơlan ƀă nao mai thŏng ta thăn nŏ, thang ta nŏ, pă sah pă play. Jalo lĕ pi năn lĕ ta mơ rơkâu rơkun ta nơh năn pă ia a chăn ti krŭt jơlơ biă klong. Pă nă rơkâu rơkun nây, kăn ja pă play, kăm thŏng mê̆ va pă nây kăn Lào Cai, blŏ tuă tă pă tui, vơh klong, ka sa hnưng chăng chăng ka pă play Trung Tâm pơm Yên Bình, lĕ pi pian tă tơbiă krŭt jơlơ ta lăm rơkâu rơkun jan jalo yua ră nây. Yua năn, ta lăp păn mơng avôm dŏ pă nây pian en ha tai nao dŏ pă lĕ pi pă kăn tŏ ka lĕ kâu hô ka a chăn ti krŭt jơlơ. Tơm ha rai jan prŏng năn mơng avôm ta lă pian nao dŏ pă ta nŏ kăn tai tŏ ka pi jan mơng khân may thang. Chĕ chăng kơ krăp kơ đang kơ mê̆ va, ja kăn play nây năn pian nao rah pă sang kăn tôm pă play brei ka ha jan a lơ. Kon ta lă pian nao vơ̆ nao mai tuah mông ka kay mê̆ va pia ti năn chăng chĕ rah pă sang hô a chăn ti ha lai chĕ pă chŭp mê̆ va chăng chăng ka ta hlâo tŏ ka krŭt jơlơ tă tơbiă. Pi nơh kăn ră nây hô mơng ngŏ ka tuam pâu chun tŏ ta nŏ hô a chăn ti krŭt jơlơ ƀă ja ka mơng ngŏ plôh tuam pâu mơng avôm pă nă rơkâu rơkun năn ta nơh dŏ pă ia a chăn ti krŭt jơlơ klong. Ka avôm chăng chăng ka rah pă play dŏ nao rah pă sang, pă sang mông kăn tôm ta nŏ ha lai ñu liman chĕ ka pă thâo thu mu mơng ya hô rơkâu rơkun ñu tă tơbiă. Kon ta lă en ha tai nao pă sơh thŏng ka nao tăn kăn tôm mơng avôm hô a chăn ti krŭt jơlơ chĕ pă mê̆ va nao tăn lĕ pi ka cham. Thŏng kăn tôm mơng avôm dŏ ta pia krong chô kai chơ̆ năn chăm ka nao rah pă sang kăn tôm brŭ mơng ya ñu hô ñu tă tơbiă chĕ chai thu mu pă tăn ti ta nŏ dŏ kăn. Ha jan ang ngăn krŭt jơlơ pian tă tơbiă chua ka đah play lĕ hĕ năn ha jan a lơ mơng ya yao u rang chai thâo chăng chăng ka sa măn ta hlâo.